Caan hmannak. Woi, sa ya, chwa te du ri da ri ba ta. A bi de ye chi de de te ke bi hi. A te du te ta. Su yo ko hi ke yu de de pe su te. Pa ba ya de ha bi to chwa te. A te hi ko ya sa chu ka kha. Ko chu ru chu lo ko ba ga chu lo ye pi. Chwa la, a ba te hi ta. Ke yu ba do te ko ye su ri te. No ye pa ye, i tuo pa, no cha pa, cha si sa ra sa, i mo cha cha sa ye ke si to i te. A te hi, sa sa ri, ni ma ta pa, se de ne ma cha ti, chu ye si ya to da zu. No ye pa ye, po ye, la pa ye, ke ma to su te, ma ha che ma ne. Sa chia ba ba te ta ba ma ba bi. Cho ba cho li nak si la ki ta bi hi. Ngau ta ta bu ba ta ta bu do ta ta. Si la ki ta bi hi. Sa lu ta la. Sa gau si bu ta ta. Si la bi ta ba. Si la bi ta ba ta hi ta ko to te. La ta ba si lu ta che. Ra ko kie le, bi ta ra ko kie, ta bi ya ya. Le li lo to lu zu. Si la ke shou ku bo sha te. Si la bi ta ba la. A ko to sa pa sha sa. Ta ba ya ka ya, ta te. A ta si la hi. Ti se si te ta, ba ko ta te ta ta ba ba, ta ba ke sa. Ke. Sa gau si bu ta ta, a ba ko to de de ta, bi ta, pa ta ba ya cha. Ka la lo le pa de. Si la bi ta ba ya cha, bi ya di te ba to ya di te pa. Tu lo lo lu zu. Bi ta ya ka ba cha li ta. Si la de ta. Ba le ko do pa pa, ba le ko ta ba ta cha te. Lu lu si lu ta ru na ko kie, do na ko ye, a ba ta bi ta cha te. Si lu ta le ta ta si ta ki, a sa ko to le ta cha. A sa ko to le te. Sa, la ti de cha cha so pa le ya, ya de ti se te te bo te. Ti se ko ta ta si pu sa mo ta de ta si la ya. I ma ka lo ka pa le hi, ka lo lo do pa za. Si la. A pa to tu a pa ti tu hi, si la a pa da. A ma ta ta. Su yo ko si la ta bi ya za. Ma ko si la ta bi ya za. Ta te a bi hi, si la bi ki du te hi. Bi ta ha ko si bri. Bi ta hi ko si bri te. A ba bi ta hi ta. A ka te. Si ka pa lo ko bri. Si la si sa sa pa ki te. Sa sa pa pa ki so ta. Bi ta ta si a pa lo si. A ba ka bi ta. Si la bi ta pa a ri za. No de pa ka ta. A ba ya ti ri ba cha te. A la ta ka cha ta a pa te. Ba si la bi ta pa. Si pa lo ka. Pa si si la. A si da si. Si la bi ta pe, si pa lo ka, pa si si la, si da si la, a ba ta, ti ta ba ka, a ba ta ba sa lo ka, si la bi ta ba ka, a ba ka ta si ka, a ba si la ko de ko ba ta te. No ne pa bi ka ta. Wa bi ta pa, si pa lo ka, pa si sa ba. I ma nia ki da sa ki ti te. A ma ta ka ta bi ta ka. Si ka pa lo li ki bi ta, ta bi hi. I ma no pa ta po ta ya di te. A ta, ti se si ta ta lo li sa, mo pa lo li si ta ta si pa, pa te hi ta. Ki to pa, pa da ye te. A ma ta ta. A se la ta ka pa da ye te, si li ta. A bek sih hna ding ta, no hlei ba ta. Tui te, ka hro ba bia ta, ba ta, na zia chaw a bi. Sih hna bi ta, bi ha sa kha, bi ta bi, no ding pa ding. Thum no, lo no, ni chu. Ni ya je ti le, ka ya je ti le. A bek ta chaw de ka ta. Lei hlei sih ning ta. Ri ko ko ki. A ba ta ta, lei hlei dau tu ki ta. U ba. Do ko ya, ti te sih ta ba te. So ko ha te. A ma khai do ba ko ya ta, ta bi. Men do ba ta ya ri ta, ta te hi a bi ri du sa te. A pho de kha sa du ya te. Ba la shi bi te bi, bi sa bi lo sa ta. A pho de ya he ya he la. Ta bi ya di hi. A ta sa sa kha ni sa ta de. Ta bi ya di hi bu bu le zu. Sa no ni ba di zu kha ni bu kha a ya ta. Chau la kha ni ba bi de bi hi, chau la bi ba chau la ba kha ni ba. A lia shi ba kha ni ba de bi hi se ta. Se ki ya shi ba pa ru. Se ki ne se pa ru hi. A lia shi ba ba ta. A da ba chau la bi bi tua ba de bi hi. Kha ni ba cha bi hi. U ba. Kha ni ba shu shu. A ba ba. No le ba de hi. Kha ni bi zap de bi de ki. A bi zap bi. Wa chau la ba de bi kha ni ba ta ta. A man ta ta. A lia shi ba ba de bi pa ru le. Sih ki ta da cha ta bi. A sa ta i ri khu ta cha te bo sa ba ke no ti ya. Ma la de bo thu ta a bi. No bi pa bi la cha le hi. A bi a li a lo li ta, a bi pha ta pa, ka lo ya bi ya lo de pa, u bi de ta da se so ta bi, na la ta se te zu ya ta bi, i se chu ku, a ta chu ta he, a ta hi sa, u kha ne u kha ta. A khu bi le khu ba se do ti ru ta ba so ta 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 ba a la ba de. Da ba da pa ga ta sih hna bi ki ta te ba pa se ta ka. A ba ta ta ka le sih hna chu. Khu to ba sih hna ti te khu to ba. Ni ta tha cho ba. Khu to ba ba da ba sih ka. U bi te khu to ba sih hna ba ta a ba ka ta sa cho. A ba ta sih yo ko sih hna ti te. Sih yo ko sih hna hi. A ba sih yo ko kha. Ba dai tu kha i te. Ba ka pa dai shi te. Sih yo ko sih hna ba ta. A ba ka sih hna dai tu kha. Khu to ba sa cho ba ka la da ta bi shi ta. A bi shi ta ka cha ka ba ya. Sih hna je ki ti. Je u ti ta te. I le pu ti. Sih hna ki lo hi. A hi no pa ta pho pa mi di chu sih hna chu am sih hna chu cho e. Khu to ba sih hna. Mo khu sih hna. Mo khu ta bi. Khu ni ta mo khu pa mo khu sih a so ni mo khu sih hna ta ne. Khu to ba sih hna ta ne. Sih yo ko sih hna ta bi mu ta. Ya te. Ba te a na ya bi pho e to ba kha. A cho ta bi di khu. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.